Chin kuanak sira thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 1, 2025, Pathian ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuanmi pawl tla cu, inn cimnak ruangah naupai telin Chinmi minung pathum an thi. KNU in ni hnih sungah ralhrang kem pathum an la. Min Aung Hlaing mino pawl sual a puh. Ralhrang tlansuaktu pawl ralrinnak an pe. Thailand ah COVID-19 natnak hrikin minung 51 an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang i rak ngaisak ding kan lo sawm. Inn cimnak ruangah naupai telin Chinmi minung pathum an thi. India ram Mizoram kulh, Champhai District, Vaphai ah May ni 31 zinglam ihsin, ruah cianin lei cimnak a thlen ruangah, naupai nunau minung pakhat telin, Chin raltlan minung pathum an thi tiah, hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Hmunram um thuthang hrampi pawl i an sim dan vek a si le, ruah cianin lei cimnak a suahnak hmunram hi, Champhai District, Samthang khua ihsin, Vaphai khua luhnak kiangah a si i, lamzin tlun ihsin leilung a cimmi cun, beunak hawl raltlan, Lenkhuai Thanga te inn a cim ngahmi a si. Lei cimnak ruangah vansiatthlak zetin nunnak liamtu, beunak hawl raltlantu pawl tla cu, Pu Lenkhuai Thanga kum 71, a fanu Lal Neih Thuami kum 48 le, Lal Neih Thuami i fapa, Pek Hmin Thanga i innsangnu, Lal Rem Niangi kum 28 mi, nau thla li pai laimi pawl an si. Cui tlunah Pek Hmin Thanga kum 26 mi khal, nasa tuk i hriamhma a ngah ruangah, Champhai sizungah tuamhlawm rero lai a si i, an mikhual Lalzama kum 47 khal, hriamhma a ngah tiah kan thei. Leilung cimnak ruangah vansiatthlak zetin nunnak liamtu pawl hi, innsang sungkua khat an si. Naupai nunau hi an monu a si. Tufangah naupai nu pasal cu a hriamhma a biasiat tuk ruangah, Champhai sizungah an tuamhlawm rero lai. An mikhual pakhat khal nasa zet i hriamhma a ngah ruangah, Champhai sizungah tuamhlawm rero lai a si. An hriamhma cu a biasia zet tiah kan thei. Inntek pai fanu hi, tufangah a ke operation an tuah rero lai. Vansiatthlak zetin nunnak liamtu pawl cu, May ni 31 zan lamah, ruak vuinak caansar an hmanpi. Leilung cimnak ruangin nunnak liamtu pawl hi, Sakai ramṭhen, Kali peng Vutbuak khua ihsin, Champhai District, Vaphai khua ah beunak hawl raltlantu pawl an si. Tufang India ram Mizoram kulh, hmun tinkim rori ah ruah cianin leilung cimnak a suah rero ruangah, nunnak liamtu tete khal an um tiah, hmunram um thuthang hrampi pawl i an simmi cu, Zalen Media cun an tarlang. KNU in ni hnih sungah ralhrang kem pathum an la. Kayin ramkulh Myawaddy District, Khawle hmunram i ralhrang kawngsil pawl um hmun khuarnak kem pawl cu KNLA, KNDO le PDF pawl ṭangkhawm in ni khat hman cawl loin ralhrang kem lak dovawknak ni hnih sung an fehpimi ah ralhrang kawngsil pawl i um hmun khuarnak kem pathum an laksak thei thu ralhmai thuthang cun May ni 31 zan lamah an phuang. KNU thuthang hrampi pawl i an sim dan vek a si le, Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak kiang, Khawle hmunram i ralhrang kawngsil pawl um hmun khuarnak a simi, Bayit Nawng kem cu, May ni 30 zinglam nai 4 hrawngah, Karen National Liberation Army, KNLA Brigade paruk pawl i hohanak in, ṭangkhawm mipi ralkap pawl in, ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an laksak thei. Ralhrang kawngsil pawl i um hmun khuarnak Bayit Nawng kem lak dovawknak ah, ralhrang kawngsil pawl cun, an kem suahsan in an tlanhlo thluh. Dothlangnak sualtu le ralhrang kawngsil karlak i dovawknak ruangah hmunram um tualsung mipi minung 500 tlun pawl cu a him ding tian ruahnak Thailand ram lam i an tlan thluh ruangah Thailand ram sung i ṭuanvo neitu pawl cun raltlantu pawl umnak ding hmunram ṭha tein an pek tlunah minung nunnak ruat in ei in bawmnak khal an pe. A liamcia May ni 30 zinglam nai 10 hrawng khalah Khawle hmunram, Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak kiang i ralhrang kawngsil pawl um hmun khuarnak Mawkhi kem cu dothlangnak sualtu KNLA Brigade paruk pawl i hohanak in ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an laksak thei i ralhrang kawngsil pawl cu an um hmun khuarnak kiang khalah um ngam nawn loin an meiphir in an tlanhlo thluh. Cui tlunah May ni 29 sun khalah Khawle, Myawaddy lamzinpi par i ralhrang kawngsil pawl um hmun khuarnak, Ukrik Ṭha kem thawn a naivai bik i um, Sui Emiai kem khal, KNLA Brigade paruk pawl i hohanak in, ṭangkhawm mipi ralkap pawl in, ralhrang council kut sungin felfai tein an laksak thei. Dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa tuk ih camp lak doawknak an fehpi ruangah, ralhrang council pawl cun an camp suahsan in an tlanhlo thluh. Dothlennak sualtu KNLA Brigade 6 ih hohanak in, ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin an lak theimi Sui Emiai Kaking camp tla cu, DKBA Central Headquarter pi dim hmunin Sungsi Miai khua le Ukarikthak khuasung ih ummi a si ih, ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak Ukarikthak camp pi hrang ih kilhimnak laksaktu kaking camp pi pakhat a si. KNLA Brigade 6 ih hohanak in ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak Baletdu camp le Kanile camp cu ralhrang council kut sungin felfai tein an lak thei vekin a tang hrih laimi ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak a simi Tebobu camp telin Ukarikthak, Thikale, Khawle Byuha camp pawl khal a rei hlanah ralhrang council kut sungin la thei dingah an kulh bet thluh zo tiah kan thei. Khawle hmunram ih buainak le doawknak sungah ralhrang council lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah thuneihnak latu ralhrang council pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi pawl umnak inn cu raldonak vanzam thawn bomthlaknak, meisa thawn urkangnak le duhtawk ih ralthuampi thawn an kahnak ruangah tualsung mipi hriakkhat hriamhma ngahtu an um tiah kan thei. Tuihlan hnakin nasa sawn ih ralhrang doawknak fehpi ding kan si ruangah mipi pawl nan bomnak khal kan ṭul zet a si, tiin KNU cun an thusuahmi sungah an tarlang. Min Aung Hlaing mino pawl sual a puh. Myanmar ram suahsan in ramleng kantu tualsung mino an tam tuk ih, ramdang tangka lawnglawng an hman thlang ruangah tuvekin ramdang tangka thleng a san ciamconak a si, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Naypyidaw khuapi an tuahmi linghnin ruang ih tualsung mipi inn siatmi tundin salnak le ramleng tangka thleng a san tuknak ih a san thu relin meeting an tuahnak ah Myanmar tualsung mino pawl sual puh in a sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun ramdang tangka thleng a san tuknak thu thawn pehpar aw in Myanmar rampi cu nasa tukin a hngor thei lo nain rampi zalennak ding ih hmalaknak kan neih rero lai ah Myanmar ram pumpi huap ih thil tuah suaknak man GDP a tlak niam hi cu a poi zetmi pakhat sungah a tel ih sunzatlaknak hrampi pakhat khal a si. GDP a tlak niam ruangah kan thil tuah suakmi pawl khal ramdang ih kan kuat thei a si ahcun ramleng tangka hmangin kan tung ding aw thei sal leh ko ding. Rampi zalen ding ih hmalaknak kan neihmi kum 4 sungah ramdang thil kuat man tangka pawl cu kan pholang thei nain ramdang thil kuatnak a si lomi non-trade ah a ṭulsammi tangka a tam sawn. Tuvekin thilri kuat zuar lomi non-trade ih tangka tampi kan ṭul ruangah ramdang tangka thleng a san tuknak a si ih, hi pawl hi Myanmar ram suahsan in ramleng kantu tualsung mino an tam tuk ruangah a si. Myanmar ram hrang ih kum 4 sung ke kan pemmi ah thilri kuat suahmi man tangka pawl cu kan pholang thluh thei nain non-trade, sumpai le luannak lam a si lomi lam ih tangka ṭulsammi kan neih tam tuk ruangah ramdang tangka man a khun tuknak a si. Ziang ruangah tuvekin Myanmar rampi sungah buainak kan tong timi kan hliakhlai tikah Myanmar ram suahsan in ramleng kantu tualsung mino an tam tuk ruangah a si timi kan hmu fiang. Myanmar rampi sungah tuvek dinhmun kan thlen zo ruangah tuihlan vekin ramdang tangka kan ngah sal theinak dingah cetzung ṭhaṭha khal kan din ding ih thilri ziangkim kuat in kan zuar thok thlang ding a si. Cuih tlunah non-trade, sumpai le luannak a si lomi tangka kan ṭulsamnak ih a san pakhat le tla cu ramleng ihsin dan siannak zianghman um lo ih thilri an phurh lut ruangah a si timi kan hmu fiang, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun kum 4 sung a thupten tangka an hman ralmi pawl cu Myanmar ram tualsung mino pawl cu mawhpuh in a thiam thu a rel aw. Ralhrang tlansuaktu pawl ralrinnak an pe. Myanmar ram sung ih dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl neh dingin nan do thei lo a si ahcun dunglam ah siphlu in pe aw thluh sawn uh. Cucu nan hrangah a ṭha sawnmi a si, tiah Thailand ralkap pawl cun hmuhsuamnak ṭongkam thawn Thailand ram ih tlansuaktu ralhrang pawl hnenah ralrinnak an pek thu Karen thuthang cun May ni 31 zanlam ah an phuang. Karen thuthang hrampi pawl ih an phuan dan vek a si le a liamcia kan dungzarh sungah Cobra dothlennak sualtu pawl in nasa zet ih ralhrang doawknak an fehpi ruangah Thailand ram ah tidai lo ih tlansuaktu ralhrang pawl cu Thailand ralkap pawl in bomnak an pek hnu ah tuvekin hmuhsuamnak ṭongkam thawn an ṭongsanmi a si. Thailand ralkap pawl cun dothlennak sualtu pawl nan do thei a si ahcun do ko uh. Asinain tlansuak thotho dingin ral do hlah uh. Nan hrangah ningzak phurh khawp a si, tiah ralhrang pawl hin an ṭongmi cu online parah a kai cih. Cuih video sungah cun ralhrang tlansuaktu minung 20 tlun hmuh a si ih, cu pawl cu Thailand ralkap pawl in helicopter thawn an phur. Ralhrang tlansuaktu pawl cu Thailand ram an thlen ahcun ziangkim aw aw an ti thluh. Asinain an hotu Min Aung Hlaing hmaiah cun tualsung mipi kan that thluh ding, PDF pawl kan that thluh ding, Karen ralkap kan hmuh ahcun kan that thluh ding tiah an au khuang. A liamcia May ni 27 sun Myanmar le Thailand ramri pehtlawknak i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak a simi Tebaw Bu kem ah ralhrang thazaang bet aw ding i hmunram nor pawl cu Cobra telnak dothlennak sualtu pawl cun Sungsi Mei hmunram i an rat donak ah ralhrang minung 15 nung in an rak kai thei i ralhrang minung 28 pawl cu Thailand ram lamah an tlan thluh. KNU Brigade 6 hmunram ah dothlennak sualtu pawl cun a liamcia May ni 23 ihsin May ni 30 sun tiang ah ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak kem panga cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai ten an laksak thei. A tlun i ralhrang umhmun khuarnak kem panga sungah Kanili le Balet Du ralhrang umhmun khuarnak ihsin ralthuam phunkim zun 150 tlun an laksak thei i ralhrang hrekkhat pawl cu Thailand ram sungah an tlan hlo thluh. A dang ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak a simi Mawkhi, Sui E Miei le Bayit Nawng kem pathum i ralhrang kawngsil pawl cun an kem suahsan in an tlan hlo thluh, tiah Karen thuthang hrampi cun an sim. Thailand ah Covid-19 nathrik in minung 51 an thi. Thailand ram tui 2025 kum January ni 1 ihsin May ni 27 sun tiang ah leilung tlun pum huap i an ṭih zetmi le natsiava pakhat a simi Covid-19 nathrik thar a suakmi ruangah minung 211,717 pawl in nathrik an ngah zo i cumi sungah minung 51 an thi zo, tiah natkham tuamhlawmnak hmunpi DDC pawl i an simmi sirhsan in Bangkok thuthang cun May ni 31 zan lamah an tarlang. DDC pawl i an thusuahmi sungah cun tufang Thailand ram sungah Covid-19 nathrik ngahtu ni khat hnu ni khat minung an pung vivo. A liamcia May ni 17 ihsin May ni 27 sun tiang zarh khat sungah Thailand ram sung i tualsung mipi minung 67,484 pawl in nathrik an ngah i cumi sungah Covid-19 nathrik ruangah minung pariat an nunnak a liam zo. A hleice in Thailand ram sungah hin Songkran puai an tuah ṭheh hnu ah tuvekin Covid-19 nathrik thar a suakmi a si. Hi puai ah ziangmi ti sualmi a um, ziangvek thil ṭha lo an hmang, ziangvek sivai an hmang, misual bur khat i cithlahmi a si thei pei maw? Ziangruangah tuvekin Covid-19 nathrik thar a suak sal timi thu ah a pehpar awmi ṭuanvo neitu pawl khal in an thei fiang thei hrih lo. Cumi thei fiang dingah le Covid-19 nathrik thar a suakmi hrangah tuamhlawm awknak sivai lam khal hawl suak ding khal in nasa zetin hmalaknak an neih thu an sim. Tufangah a pung cak zetmi hi Covid-19 nathrik hniṭek pakhat a simi NJ-1 le EXC pawl cu ram hnem vengpa telin leilung tlun pum huap ah a pung cak zet i a hlan 2019 kum lai a rak suak thokmi Covid-19 nathrik vekin a thazaang a cak zet lo nain natsuan awk a ol tuk ruangah mipi zokhal ralring zet i kan um ding thu khal leitlun harhdamnak pawl kom WHO cun thusuahnak a rak tuah zo. Covid-19 nathrik kan ngah maw ngah lo timi kan theih fiang awk theinak dingah ziangvek rim hman theih nawn lonak, luna taksa, kut le ke ṭhawng thluh kap i natnak, raiburnak le hnapti doknak, khuhkhuhnak le dang hram natnak tlunah luaklawk in kan sung a dok a si ahcun Covid-19 nathrik ngah theinak zatek sungah 98 percent a si zo ruangah a ranglam in tuamhlawm awknak sizung kan pan zang a ṭha. Hi nathrik hi a caan khelhte kan tuamhlawm lo a si ahcun nunnak liam theimi a si ruangah kan um tlandan, mibur pipi umnak i tel lo, puai tuahnak hmun i feh lo, khualeng vah tikah hmaihup ding, mahten taksa thenhlim awknak le a ṭul tuk lo ahcun mai inn sungte ah um men dingin forhfialnak kan lo nei duh ngaingai a si, tiah DDC cun Thailand tualsung mipi pawl hnenah ralrinnak an pe. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.